Basodara samua, sanang sekali e, ini hari katong bisa bakujumpa lai di acara Mari Kasi Segar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Dan ini hari sama-sama deng beta, Pendeta Leni Gana Mansopu dari Sinode GMIT. Sebelum dengar Tuhan pung kehendak, beta ajak mari kasi tenang hati dan mari katong berdoa. Tuhan Allah, Tuhan yang bae, kotong bersyukur sekali karna dalam ini idup Tuhan Allah selalu berkati katong. Tuhan Allah selalu sayang deng katong. Tuhan Allah selalu lindungi deng katong. Kotong mau bersyukur, Tuhan Allah, dengan idup yang bae, idup yang lurus pas deng Tuhan Allah pung kehendak, supaya kotong bisa kasi senang Tuhan Allah pung hati. Tolong katong deng roh barisi, roh pengertian, tolong katong supaya katong idup betul-betul bae ikut Tuhan Allah pung mau. Dalam Tuhan Yesus katong berdoa. Amin. Basodara dong, renungan ini hari katong ambe dari buku Renungan Wasiat dan dia pung judul "Bagian dari Tuhan pung Rencana". Bacaan dari Mazmur pasal 20. Nah, yang jadi kotong pung pusat permenungan di Mazmur pasal 20 ayat 7. Dia pung bunyi, "Sekarang aku tahu bahwa Tuhan memberi kemenangan kepada orang yang diurapi-Nya. Ia menjawabnya dari surga-Nya yang kudus dengan kemenangan gilang-gemilang oleh tangan kanan-Nya." Basodara dong, kalo sesuatu tu bukan kotong pung milik, maka sampe kapan ju son akan jadi kotong pung milik. Tapi kalo sesuatu tu Tuhan su tetapkan untuk jadi kotong pung milik, maka sampe kapan pun itu akan tetap jadi kotong pung milik. Ini ungkapan kira-kira mau bilang bahwa kalo ada hal yang kotong mau dan kotong upaya satu babae pun untuk dapa, tapi kalo bukan untuk katong, maka son akan jadi kotong pung milik. Begitu ju sebaliknya, kalo satu hal su dia pung jalan untuk katong, maka pasti semua jalan akan tabuka. Pemazmur di pasal 20 ayat 7 bilang kalo Tuhan kasi kemenangan pi orang yang Tuhan su urapi. Ini pernyataan mau kasi inga katong kalo ada hal-hal yang katong yakini sebagai bagian dari Tuhan pung rencana dalam katong pung hidup. Jadi, kalo apa yang katong mau tu bukan bagian dari Tuhan pung rencana, maka biar katong usaha satu babae pun stenga mati ju son akan dapat. Dalam hidup tu katong memang harus selalu kerja keras dan terus bersemangat kerja, usaha untuk jalani katong pung hidup. Tapi katong ju harus libatkan sang Tuhan. Deng libatkan sang Tuhan, maka katong alami Tuhan Allah pung kasih. Katong ju akan mangarti Tuhan Allah pung kehendak dalam katong pung hidup. Dan katong akan tarima Tuhan pung penetapan kasi katong. Sebaliknya, ada hal yang bukan katong pung jalan hidup, karmana katong mau paksa ju son akan terjadi di katong pung hidup. Demikian renungan untuk kotong ini hari. Moga-moga mama bapa, kaka adi samua bisa dapa berkat dari ini renungan. Beta ajak, mari kotong berdoa lai. Tuhan Allah, kasi kotong iman dan pengertian supaya kotong mengerti Tuhan Allah pung kehendak dan kotong harus kerja keras, usaha terus, dan kotong bisa terima kalo ada hal yang Tuhan sudah tetapkan untuk kotong. Terima kasih, Tuhan Allah, karena selalu bae dengan katong. Kotong imani batul-batul bahwa apa ju yang Tuhan akan tetapkan kasi katong, itu bae bagi katong. Dalam Tuhan Yesus katong berdoa. Amin. Basodara samua, kembali kita akan terus minta untuk samua yang dengar, jang lupa e untuk like, subscribe, dan bagi kasi orang-orang laen dong ini video dong. Karena deng bagitu, saudara samua su ambe bagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama deng YKB. Tuhan Yesus memberkati. Shalom.